Ni William founder oba, aser yangi director, aser pastor, tanü iba sabang nung loktaktsüsa ya, Tsüngrem maongka tulu nung, kanga pelar, aser tsüngdena asüngar. Tanü counsellor temi, bendang agiba, senep nung, kaya taküm kuli tatsüka ashitsüsa, Tsüngrem maongka nung, kanga pelar takar, iba platform nung ni ya, loktaktsüba ya, metemsü, shir lila ya. Saka Tsüngrem taoji ajanga, ni dang kümzük, iba taküm kuliji, tatsüka ni shiner. Ni Miracle Home-i kena ai, kinungtsü kena, aser yangi anükla katem, aser tebutsü kena pezaiba, tanur iya jemer. Asüba ni tanur yang bena ai. Anung tanur yang masü, ni kinungtsü dang mima, aser yimrim saradak dang mima, küm 47 iya jem ni. Küm 47 iya jem. Ta shitsü sa tong. Sa pao nungji. Tarik tele kena aya. Temjen. Nari shimalia. Na wujuku lepri ayi tuba maong tongo. Ta shitsü ji. Pao nungji ni temlongi. Langka ai. Ai, ya, kümbusa lima nung linra ya. Tebilen. Aser pao nungji sa sen la kidang, tanur yutsü, tanur yutsü, kena, anükla katem aser tebutsü. Onok pezü kidang ituko. Aser ni anükla katemba dang. Pai tanur tsüla ki, ni tan tsüla ki. Ai, ni tao nung tashi yi jemnera, ne bottle ka kajang odo. Pai mulung solang bottle ka katsü. Pao nungji sa, yangi sünü pai ite, tokuri ni yi ji jema. Bottle ka yi jema. Ta sünap ji pai, jura sumu nung mozü tali beni yo. Ri yang tere bunga ke, ni atema ji, mozü bena atutaktsü. Pao nung nungi ni, iyo, mozü net indo. Ani tashi, maji, majemba, jangar madan ya le. Iba jagi ni taküm kümzük. Aji, yangi, anükla katemba, aser tebutsü teneti, Tsüngrem taoji maongka agüja, kadang kümzük. Aser iba ji, ni tanur Miracle Home-i, ani aiba ji, tanur atema masü, ni atema, harishi, maongka tul nguogo. Tendi tanü tashi, kanga pela lir. Teiba mapang ka nung aliba, mapang ka nung, kabutsü ji, imdak. Tetsür, parnok. Tenzük la nung, kangdir tashi iya. Aser pa sutia kiliba mapang nung, ano, sa sema ba committee la nung, shim. Taliba mapang nung, taidangi aru konung arji ai. Parnok, kol dem ji parnok isung ter shika ai ter, ai. Na, jikuna kinira, kuma sezü. Asanung, iba nungji ni, kanang süba to. Putir ka abentsüba ji, atamata court masü, teji ni kanga sünga. Saka ni bilem, ai, ni ya, Tsüngremi taküm kümzükba, ta ji, kümbusa, Tsüngrem mapa ni ya tsüla. Teshi ni, kikon ja kido. Setang ni, kikon mapa nung ya kar. Inungtsü kena, tia kayang ni, Miracle Home nung kasü na nung shiam. Ya kena prung atang ya, Tsüngrem mapa dang nung, tar manang mapa ya ka tsüner. Anungji nokya, oji kima sujan osar ndak tsünera. Asin ya maji, yangi, aya sawa dong kai nanga, temes sepa yongzi chima, ya bangla, indoka. Isua kinzek pa isa tajungba. Küm 47 iya jema ya tama tama sawadi. Police nung küm 6 ali. Beji jeba menung küm aika liuka sawang nung. Ita senji ni mangu. Ita senji ma bang nung jimri jang ka kizaka. Iti tam nung iya je, semri jang ka je, aika ogo. Ibu tulu ka nung center bungu. Mechir bunga kya ni. Da ija aika ni ajung. Mechimer. Aika jimuku mechimer. Da sebagi ni aya majunga. Da temulung nung bilemer. Jami tok center da liba tenzanga nung. Kia ka yangi. Ai, asi yangi direct la ba seba tenne. Tini, temulung nung, jembia, pao nung nungi indokba, tanü tashi indokper, jan manang lira. Adongji, yang ya sango dema, kai nanga, temesepa, jungzi jema, tanü tsubu sha aita lira nungla. Yangi mungmer ji kidangi tukper jan, metemer aika tama nunga tuzi. Ya ya ma ya soko. Iya, kechi sana ajakji agütsü. Saka ni temulung nung, ni iba nungji makoshitsü. Süsü, tanü ta charaba, Tsüngremi taoji danga, iba Miracle Home ya ta tanü, iba sabang nung taker, taküm kuli ka ashitsüsa, Tsüngremi arishi agütsübaji, kanga pela ni ta, taküm kuli tatsüka ashira, Tsüngremi nenok ajak moajang.